الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. Manga lukes, manga pagali nami, manga ali nami sia kanu agama Islam, manga babay, labi lawan kanu manga babay, uway, ku muhibbatil khair. Sa langun nu pakamonitor kanu nia barnamij nu manga ali tanu, manga wata tanu, manga babay, kangudan, sukur-sukur nami sekanu, enggu edsukuran nami sekanu sa kanu kapedsubaybay nu endu su kapedsuporta nu kanu nia program nu manga ali tanu, manga babay. Uway. Kanu ulian nu entu na pedsukuran ku, enggu ibandua ku sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa taufikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggu edsinggumanan Allah Subhanahu wa Ta'ala su limu nin, su rizki nin, su taufik nin, su tabang nin kanu langun u bamananggit kanu nia barnamij, uway. Nia barnamij a manga wata tanu a nia a manga babay, sa kanu gamonitor ku lun, na puro Islami, kadakelan na sia silan sa kapedtabang a nia kanu manga pakanasisita, su dait pedtabangan. Maitu bun mambu i pedsalangan nilan sa kanu entu ba kapedtabang nilan tu, kapedzikir nilan tu, kabanimu nilan tu sa mapia. Su manga muhadara Islamiyah, mana maya ba sa pakaragian tanu nia saguna, uway. Ka sa ikadua na sukuran ku sekanu langun, bamananggit kanu nia, enggu kanu nag-initiate sa nia, sa kanu kina-invite nu sa laki sa makaamung aku, maka-share, ka enggu tanu makakua sa baras, insya Allah. Alhamdulillah. Makakua tanu sa baras kanu kapadtagapeda tanu sa kanu nia magabi, makakua sa baras, insya Allah. Pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizkian tanu nin sa kapagikhlas sia kanu manga pia galebekan tanu, endu taliman nin sa lekitanu su manga mapia lun, endu ampunen nin sa lekitanu su di lun pakatidtu, sa sambian nin sa mas mapia, insya Allah. Kapagikhlas sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia kanu kapagikhlas na lu ba edtatanggunud su taufik nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia ya nengka den sa kanu langun nu galbek para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basta magikhlas ka, na antap ka den, itagu nengka sa ginawa nengka i aden manga hindrance atawa ka aden manga mamakasikut sa leka. Kagina entu ba i sawab nu entu sa kinapagikhlas nengka entu, uway. Kagina su baras mambu i banggay sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mikasela-sela, uway. Apia sia sa upama nin sa kabangeni tau sa rizki, na kena basta-basta i kapagkua tau sa halal rizki, ka apia ngin aden den makasimukat, aden den kes kapasangan tanu kanu husul, kanu kakua tanu kanu entu mapia antu bangilen tanu. Na maya mambu, kabangeni tau sa baras kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabangeni tau sa baras kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabangenggay sa madakel a tau, na madakel i makasikut sa lekitanu, entu ba i pedsabaran tanu lun antu. Kagina bagikhlas, kagina amaika di ka magikhlas, da sa leka i kabagikhlas antu. Kagina entu ba manga mapasang antu galebekan, na ya bu tidtu a makagedam sa kanu entu ba manga batalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia kanu manga pia galebekan tanu, na entu ba su manga tau antu nagikhlas. Amaika da ka bun ged pagikhlas, ka da ka bun ged pagikhlas kanu galebekan nengka antu a mapia, uway, na di nengka bun ged magedam, di ka bun ged makambuku sa kapasang endu manga batalu makatalingguma sia kanu grupo antu, uway. Kagina da sa leka su kabagikhlas. Kagina sawad sa da sa leka i kabagikhlas antu, na ya nengka kataw sa ginawa, makapasad enggu di, aden makua nengka enggu da, na da pan sa leka. Na entu maitu di nengka gagedam i batalu antu. Kagina amaika magikhlas ka, na pakapamikal ka sa kapasad nu galebekan nengka, ka para makua nengka su baras nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap na uman tanu enggalebek, patadem ku sa kanu manga ali ku, uman tanu enggalebek, langun nu galebekan tanu a mapia, magidsan pan i kabanimu sa baras, endu kabaguyag kanu madakel a tau, na endua tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tatap-tatap nin, enggu rizkian tanu nin sa kapagikhlas sia kanu manga galebek tanu, para di masayang su lugat tanu antu, uway. Saguna antu magabi, manga ali nami sa kanu agama Islam, na ya antu nakakua ni Ma'am Priyan sa laki topic, uway, naka-send nin a topic na makapantag sa forgotten sunnah, nia atawa ka as-sunan al-mahjura aw as-sunan al-mansiyah, uway. Su manga sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a nangatagak. Natagak atawa ka nalipatanan atawa ka da den penggalbek lun, uway. Su manga sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uway, ampun bu. Su manga sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, su gadadag a manga sunnat na aden bun i entu mambu pangkatan nin, uway. Aden pangkatan nu entu manga sunnat, uway. Aden masela i baras nin, aden manaut i baras nin, uway, basta su manga sunnat na nakadepende bun i entu kanu, su baras nin na nakadepende bun mambu kanu pangkatan nin sia kanu kinanggalbek nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. Ka kena kami tu nan, dokang ka bangagian tanu, uway. Dokang ka baningkamutan tanu. Dokang ka pedtry tanu i best tanu sa kasabutan tanu, enu manggalebek tanu su manga sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. Aden hadith, masikan, galang agu intu langun, nakineg'u intu langun, hadith a pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Bada'al-Islamu ghariban wa saya'udu ghariban kama bada'a, fatuba lil ghuraba." Na'am. Hadith a sahih, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Bada'al-Islamu ghariba." Uway. Su Islam tig'in na minebpun sa paidu. Uway, namba i meaning na hadith anan na. Bada'al-Islamu ghariba. Su Islam na minebpun sa makagaip. Atawa ka minebpun sa paidu bu i taw nin. Ka ya nasal su Rasul sallallahu alaihi wasallam taman kani kaluma nin, taman kanu pamilya nin, uway. Namba i asal nu Islam, bada'a ghariban, uway. Minebpun sa paidu, su Rasulullah, su kaluma nin, su mangeded-dengeded nin, pamilya nin. Tu ba. Paidu ged silan tu, gabilang-bilang bu antu silan. Lu silan sa Makkah, uway. Paidu ged silan, makagaip a galebekan intu, uway, makabagu intu kanu inged. Taman sa wa saya'udu ghariban, uway. Sawasa paidu pan intu, santu a timpu, tig Rasul sallallahu alaihi wasallam, su Islam inebpun sa paidu, na siya silan kanu Makkah, na paidu silan, malubay silan, mimbakwit silan lu sa Madina, taman kanu manga tagapeda nin, na manga minunut sa lekanin, uway. Tu kanu una sa lekanin, na paidu bun sa lekanin silan, gharib, entu ba i meaning a gharib antu na paidu, uway, qalil, na'am, makagaip, ya man makagaip a paidu. Kena madakel ba, kena kilala. Taman sa migkadakel den su namag-Islam, terus kanu da'wa nu Rasulullah, nakapayapat kanu langun nu inged, taman sa intiru dunya, uway, entu i kadtalu sa bada'al-Islamu ghariba, wa saya'udu ghariba. Migkadakel, paidu, migkadakel na muli mus kain sa paidu, uway. Namba i manggula nin. Taman sa kabangkit a dunya na di den Islam, alus di den katawan Islam, siya sa kuma kabangkit a dunya. Tu ba i kadtalu nu Rasulullah tu, bada'al-Islamu ghariba, minebpun sa paidu, mbalingan sa paidu mus kain, uway. Ngin i maksud santu, uway. Masadan tu ba i hadith'in antu. Fatuba lil ghuraba. Uway. Ya maana na pidtalu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu, fatuba lil ghuraba, na swerte tig'in, kasurgan tig'in, kanu manga taw antu a ghuraba. Ya pedtalun manga ghuraba na paidu. Uway, paidu bu silan antu, gharib, paidu silan antu. Ndokan, ku entain tu ba manga ghuraba, entain tu ba manga paidu antu a manga taw, tu ba a manga taw, na su manga taw antu a simapal sa apia ngin i kadakel a kinatadin nu taw, na silan na midtinidtuan silan. Inipamandu nilan su manga tidtu, su manga suguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, su apatan nu agama Islam. Apia paidu bu silan na ipedtatbik nilan bun, san sa magaga nilan, su langun nu katawan nilan a pinggalebek atawa ka sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na. Namba i punto sa namba hadith anan, na aden, sabap sa aden manga galebekan Rasul sallallahu alaihi wasallam a paidu bu i mataw lun saguna, paidu bu i pakanggalebek lun saguna. Na, namba i kabagapas tanu siya apia paidu, ka sa niya ba oras tanu na, di tanu magaga mbitiala, di tanu magaga imasad i manga sunnah, i manga galebekan Rasul sallallahu alaihi wasallam, a da den ged pakatanud lun, uway, atawa ka da den ged pakatatbik lun, da den ged pakanggalebek lun, uway. Ugaid apia ka maitu, na mbitiala ta muna bagu tanu lumabit santu i manga sunnah antu a mahjura, manga nangalipatanan antu, atawa ka mangatalkan antu, a di ged antu pagkapamantag a manga sunnah, na mbitiala ta muna i ngin basi i kapantag'in, uway, ngin i kapantag'in i kabangagi lun, ngin i kapantag'in i kanggula lun, uway, tu ba i takal tanu sa magambo, uway. Paganayan na takal tanu na kuan tanu na, fatuba lil ghuraba, uway. Swerte nu manga taw antu, atawa ka surga kanu manga taw antu a paidu, kanu manga taw antu a paidu ged, nakanggalebek kanu manga sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. Ikaisa. Ikadua, na su kaunut'engka, kanggalebek'engka kanu manga sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu a nangalipatanan, atawa ka kanggalebek'engka kanu langun nu sunnah, kauyag'engka kanu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na isa intu a sabapan, kakua nengka sa pangkatan na limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katalima nengka, kawusul'engka sa masela a pangkatan siya kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Ikaisa. Ikadua. Ikatelu a katagan. Na kanggalebek'engka kanu manga sunnah antu. Ha? Kanggalebek'engka kanu manga sunnah niya, labi lawan su manga natagu, sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya mana, di den ged pakapamantag'u taw, di den ged pakatatbik'u manga taw, na pakawatanen ka nin, pakatangkan ka nin kanu bid'ah, kanu manga galebekan bid'ah, uway. Su kaunut'engka kanu panduan Rasul sallallahu alaihi wasallam, galebekan Rasul sallallahu alaihi wasallam, na egkadsabapan intu a katangka nengka, kaiwas'engka sa kanggalebek'engka sa manga bid'ah niya manga galebekan, uway. Ka kinakatawan nengka, uway. Langun na galebekan may atulan'in, uway. Ugaid na di makasugat i atulan'in antu, na entu ba i kapegkabid'ah nin antu, uway. Ped, Katagan nu kanggalebek kanu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na pakatapal, uway, pakatapal sekanin kanu manga galebekan antu, manga faradu antu a pinggalebek nengka sa da nengka makumplit, uway. Aden manga faradu a simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala a ininggulalan tanu, ugaid na da tanu ma-perfect, da tanu makua sa 100% i barasin. Na amayka nggalebek nengka i manga sunnat antu, na entu ba pesu antu, entu ba da nengka antu kakumplitu, da nengka kua sa baras antu kumplitu, sia kanu faradu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ka simba faradu, na entu ba i pakatapal sa pesu ba antu na su kanggalebek nengka kanu sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngin upamanin, sia kanu kabedsambayang, apia su duhur, uway. Pedsambayang ta sa duhur, faradu, na di ga-perfect i imagination sa, di ga-perfect i, most of the time na beliu i akal ta. Beliu i imagination ta sia kanu sambayang antu, kabedsambayang ta antu, uway. Sabap lu na uman lumiu i pamikiran nengka antu, uman makaliu i concentration nengka antu, makasibay i concentration sia kanu kabedsambayang nengka, na gakulangan su baras u sambayang antu. Imbis 100% antu i baras sa leka, na sabap sa kinaliu na pamikiran nengka antu, da nengka antu ga-concentrate kabedsambayang nengka, takbiratul ihram ka den, tapos sa biglaan ka napamikil i dunia, biglaan ka napamikil, aden masan bamagayas ka, aden masan antu natagak nengka, aden antu di nengka masot, na gakulangan su baras u sambayang nengka antu. Na taman sa bamikil ta, benda dalem antu den i isip nengka. Yanin mana nakulangan i baras antu, uway, baras nu faradu antu. Na sa gay a mauli na kwintan. Afwan. Kwintan den su أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Kwintan su baras u sambayang nengka antu sa gay a mauli. Na makagkua nu manga malaikat, ya Allah, si girawan nia, na su baras u sambayang a faradu na da makumplitu. Na ngin i edtalun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, انظر إلى السنة, uway, إلى نوافله. نعم. Edtalun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga malaikat: Ilay nu tigin i manga sunnat nin anan. Ilay nu tigin i ulipen ku, upama tigin ka aden manga sunnat tigin a nagsambayangin, nakagsambayang tigin sa manga sunnat tigin, na itapal nu tigin sia kanu kulang antu a barasan sia kanu manga faradu nin. Uway, maitu bun su Ramadan, maitu bun su Hajj, langun na ibadah anan. Langun na ibadah a faradu na aden san initapid nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a sunnat a nggalebeken nengka lun. Na entu ba manga sunnat ba entu ba, na yanin antu katagan na ipedtapal kanu di nin antu kapegkakumplitu nu baras u sambayang nengka antu a faradu, uway. Ikalima, katagan u sunnah, uway, kanggalebek kanu sunnah, na تعظيم شعائر الله, uway. I kapapegkapulu nengka, kapedselasela nengka, kabagadat nengka kanu manga tanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu kakadenay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Pidtalu nu Rasul صلى الله عليه وسلم: إنه من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي فإن له من الأجر مثل من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيء. ومن ابتدع بدعة ضلالة لا يرضاها الله ورسوله كان عليه مثل آثام من عمل بها لا ينقص ذلك من أوزار الناس. Uway. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam: Entain tigin i muyag kanu simba antu, kanu sunnah antu, kanu galebekan Rasul sallallahu alaihi wasallam antu a nadadag, uway. Nadadag den tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, nalipatanan tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sia kanu ulian Rasul sallallahu alaihi wasallam, yanin mana saguna ba a manga timpu tanu ba a maya, aden manga sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam a minatay den, na entain tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam i muyag lun, uway. Ngin i pidtalu a muyag? Entain i nggalebek lun. Kanggalebek nu taw antu, sa kanggalebek nengka lun antu na aden miling sa leka, na langun tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam a miling lun, na aden tigin leka lun a balas, uway. A di bun gakulang sa entu i minggalebek lun antu, uway. Na pamakutan tanu i sekitanu i makanggalebek, sekitanu i makauyag, sekitanu i kabpunan na sunnah antu a natagak, ka para langun a makanggalebek lun, langun a makailing lun, na aden leka baras, sekitanu i mangunan lun, uway. Entu i sa, Ustad, punpun i kapanguna nami saguna timpu, i nalabit nengka na madakel kami gaid a nakakineg lun. Na kena entu problema, uway. Sia sa walay nu, sia sa barangay nu, kena langun kanu bagilay, na kena antu kena kanu magidsan sa barangay a bagilay. Na seka i ebpunan sa walay nengka antu. Kabpun ka sa walay antu nggalebek nu taga panangas sa walay, mailay nu kabarangay nengka, na san antu ba a barangay, san antu ba a community, seka i nakabpun. Labi nu makapayapat entu ba a galebekan, nailay, na seka i nabpunan nin na migkadakedakel i baras a makua nengka lun. Uway, ka taman sa kapatay nengka na aden nggalebek lu ba, kuana, simba, miling lu ba, na pakatalinguma pan sa leka i barasin. Na u di maitu na pidtalu Rasul sallam i kapianan nin, uway. Na pinakaulian menem u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa, entain tigin bun menem tigin i من ابتدع بدعة ضلالة. Entain tigin i mumbal sa bagu a galebekan a pakabinasa, pakasibay tigin na pakawatan tigin, gakua nin bun menem tigin atau ka pakauma bun menem tigin sa lekanin tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu kabaldusan u langun nu manggalebek lun antu, uway. Seka i minggalebek sa bid'ah, seka i minggalebek sa kadusan, na langun a miling lu ba, langun a enggalebek lu ba, na aden leka lun a kasiksan, makakuisun sa leka lu sa gay a mauli, uway. Tu mu, iwasan tanu, uway, sabap sa da man taw a perfect, uway. Kadakelan sa lekitanu na gatadin. Di, galipat, uway, kena gatadin. Kadakelan sa lekitanu na di nin gaiwasan i makanggalebek sa kabaldusan. Di nin gaiwasan i makanggalebek sa galebekan a supak kanu suguan nu agama Islam, iya na pakanggalebek sa kadusan, uway. Sa di tanu kaiwasan, na iya importante na apiya ngin i di nengka kapagkalikay, di nengka kapagkaiwas kanu kamaksiatan antu a galebek, na ipagena nengka. Uway, ipagena nengka, di ka pangambug u galebek nengka, na sia ka enggalebek kanu timpu antu a da pakailay sa leka. Ka para da makailing lun sa leka, uway. Apiya aden enggalebek lun a salakaw a taw, asal kena seka i nakupin. Ka ya problema na pinggalebek ka sa maliwanag ataw ka da pan nakailay sa leka sa kinanggalebek lun, na pinamanudtul nengka, na ilingan na taw antu, na langun na miling sa entu ba a taw, galebekan sa entu ba a pinggula nengka, seka i asal nin, na pakakuwa ka lun, pakaporsinto ka kanu kabaldusan antu a galebek. Sa di mun gakulang kanu, ya mana, separate intu a dusa a gakuwa nengka, uway. Kena pakakulang kanu kabaldusan, uway. Aden anan hadis, katademan tanu, uway. Hadis antu, man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, uway, nan ba, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun, uway. Anan a hadis na penggamiten tanu sia sa kuana, sia sa pag-counter tanu, man pa kinto sa bid'ah na ma i pendalil tanu. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun, uway. Lain a ma i kinadtalu nu Rasul sallam, man amila amalan laisa alaihi amruna, uway. Entain tigin i enggalebek sa galebekan a da tigin makauyug kanu galebek nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana na aden manga galebekan a pamakabagu i kapagkasabut ta lun, uway. Aden manga galebekan a nangalipatanan, uway. Aden manga galebekan a paidu kanu manga taw i pakataw lun. Ugaid amaingka su entu ba a galebekan na aden bun asal nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laisa alaihi amruna. Ugaid amaingka minhu amruna, uway. Entu ba i opposite a kadtalu antu, laisa alaihi amruna. Entain i enggalebek sa galebekan a kena, da masumpat kanu manga galebekan nami. Ya nin opposite intu an, entain i enggalebek kanu manga galebekan a sumpat kanu manga galebekan nami, asal nin kanu galebekan nami, na accepted. Uway, amaingka nakasibay na mardud, ya mana na deleted intu, pakasibay intu. Ugaid na enggalebek ka sa galebekan a pinggalebek bun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, apiya kena pun ilado kanu community, na di ba intu ma-consider sa bid'ah. Ya importante na aden asal nin ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngin i asal nin, ngin i upama nin? Ya nin asal na su kadtarawih. Uway. Su kadtarawih na nan a simba na sunnat inan uman Ramadan. Sia kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ka mambilang-bilang bu i kinanggalebek lun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa pegkadakel-pegkadakel den i bagunut sa lekanin, pedsambayang sa lekanin, bagamung sa lekanin pedsambayang. Taman sa su manga wata antu i naganatan inga da belu sa Masjid Nabawi, ka bagamung pedtarawih. Endu mailay intu ba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tinelenan nin intu. Kena nin tinelenan sa di nin sambayangan. Ugaid na tinelenan nin sa lu nin itatbik, lu nin sambayangan sa masjid. Ugaid a lu sekanin pedsambayang sa walay, tarawih sekanin sa walay. Ugaid a timelen sekanin tarawih lu sa masjid ka gilek nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa maparadu, maka-oblige kanu manga ummat nin. Entu ba i kinatalak nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uway, ya nin asal na pinggalebek intu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sia kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman kinatelen nin, taman kinapatay nin, na da nin den balingani intu a salatut tarawih antu, uway. Da sekanin salatut tarawih sia sa masjid ka sia bu sa walay. Endu makauma si kani Abi Bakar, na da bun kani Abi Bakar. Ugaid endu makauma su timpu nu Umar radhiyallahu anhu, na pimbalinganan intu ba a galebek, uway. Midtarawih sekanin sa masjid. Na ngintu, consider intu a bid'ah? Kena sekanin consider bid'ah. Uway. Kena sekanin consider bid'ah, enduken, kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam na sia kanu timpu nin na pinggalebek nin i kapedtarawih. Entu ba nu Rasul sallam, entain i enggalebek sa galebekan a da ku manggalebek. Uway. Na entu ba i gatarin. Ugaid entain i enggalebek sa galebekan a nanggalebek bun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakaisa, nakadua, importante pinggalebek nin, na kena intu bid'ah, gatarima bun intu, uway. So, mitulad kadtalu ku antu kagina, su manga sunnah a natagak, su manga sunnah mahjura na kena isa bu ka manzilah, uway. Kena isa bu ka, kuana, level, uway. Madakel i pangkatan nin, uway. Aden manga sunnah a masela i pangkatan nin, aden manga sunnah a kena bu gaid masela i pangkatan, kena bu gaid masela i balas nin. Ugaid a su koyaga sa entu ba langun na sunnah bun intu, mag-example i number 1, number 2, number 3 antu, na matlub intu, uway. Gapengane, mas mapia i manggalebek mu intu. Ugayd na su kanggalebek, su baras nin na kena unan bu magidsan sa baras. Ngin i upama nin, ya nin upaman na su sunnah rawatib, uway. Su sunnah rawatib na masla i pangkatan, kagina sunnah rawatib na pinggalebek, da itagak nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. I kaped a sunnah da itagak Rasul sallallahu alaihi wasallam, su witr, uway. Maslawan su witr na bida bun kanu manga kaped a sunnat, uway. Ka su witr na magidsan i siya sa lakawan su Rasul sallallahu alaihi wasallam ataw ka siya sa walay sekanin na da nin itagak i witr. Ya nin maana na maslawan intu i pangkatan su kanggalebek nengka kanu intu a witr, kanu intu a sunnah, na maslawan intu i baras, ya nin maana depende kanu kinanggalebek nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i kasla na baras nin, uway endu. Ya nin maana na bibida bun sekanin sa kasla na pangkatan i namba i manga sunnah anan, su manga sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, naam. Sige na kami intu. Mama saguna antu, insha Allah, aden malabit tanu a manga sunnah. Gapakay a nakabagu salkitanu sa kanu pakinegan tanu, uway. Ataw ka saguna tanu pan nasabutan i sunnat besen intu. Na ya pakaidsa, nangintu, kagina ka aden nangasabutan tanu, aden nangakineg tanu a manga simba a sunnat i kanggalebek lun, nangintu automatic a i-apply tanu? Ngintu gapakay automatic a ipamandu tanu? Uway. Saguna antu upama ka aden mbalingan ku. Saguna antu a magabi, upama ka aden manga sunnat a bagu tanu nakineg, uway, nangintu gapakay automatic a ipamandu tanu? Ngintu gapakay automatic a indawat tanu, gapakay automatic a itatbik tanu? Na sawal nin, gapakay a su langun nu makineg tanu saguna a magabi, su langun nu makua tanu saguna a magabi a sunnah a nakabagu salkitanu i kinasabut tanu, uway, kagina andang na aden asal nin intu, na gapakay automatic a ipedtatbik, gapakay automatic a penggulalan nengka endu penggalebeken nengka. Ugayd na kena langun a makineg tanu saguna a magabi, malabit tanu saguna a magabi a sunnah a nalipatanan, sunnah a kena gaid common salkitanu, kena gaid popular, na di mapakay automatic a ipamandu nengka, uway. Kena langun a katawan tanu saguna a magabi na automatic gapakay ipamandu nengka, di. Uway, di gapakay, uway. Anden, enduken? Ya nin bidaya nin. Saleka na gapakay i itatbik nengka, kagina katawan nengka intu. Di man maka-get saleka, uway, ka ya seka man bu, ginawa nengka. Ugayd na su kapamandu nengka lun sa salakaw ataw ka kaindawa nengka lun, na depende sa sitwasyon. Kena ka, aden sitwasyon, kena ka obliged sa automatic a ipamandu nengka lun. Ngin i upama nin, enduken ka di gapakay automatic a ipamandu nengka lun? Uway, kagina nakadepende intu kanu taw, uway. Amayngka ya nin upaman na amayngka ya edtalu i taw a alim, uway, ataw ka ya nggalebek i taw a alim, sa edtalun nin na nia a galebek na sunnat inia. Pinggula inia ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amayngka sekanin na alim, upama kani, ya nin upaman, mana kani Ustadz Ismail Kalagan, mana kani Dr. Abdul Karan, kanu kaped a makilala a manga ulama, amayngka namba silan i edtalu, na gapakay a langun na sunnat na gapakay automatic a ipamandu nilan. Uway. Kagina enduken? Kagina silan antu andang den a pedsandangan nu madakel a taw. Andang den a pegkilalan nu madakel a taw i ilmu nilan. Uway, na gapakay intu ipamandu nilan sa di silan kadtaluan nu manga taw sa bangumbal-umbal kanu. Ugayd na entu ba, amayngka silan i nggalebek, silan i mamandu sa manga sunnat a galebekan, na ya tanu, upama maya ba salkitanu ania a manga sibilyan, manga naut i pinangagian nin, ya tanu madtalu i sunnat besen inan i, alhamdulillah ka inipamandu ni ustadz anduy, alhamdulillah ka nakauyan tanu saged, alhamdulillah ka nakineg tanu kani ustadz, nakapamandu i nakailingan tanu. Amayngka entu ba i sa idtalu, na entu ba i madtalu tanu a manga sibilyan. Ugayd na amayngka ya lun edtalu i matag bu estudyante, maya ba sa kanu upama, kena ku sekanu pakanauten, ibetad tanu upaman maya ba salaki. Ibetad tanu upaman, kena pan masla gaid i kapegkilala salkitanu nu madakel a taw, nu manga sibilyan, uway. Ya bu kailay salkitanu nu manga sibilyan na bamangagi tanu sa manaut a kinapangagi, uway. Na aden antu na maya ba, apia benal bun i napangagian nengka antu. Apia aden bun asal nin, aden bun tud nin i inipamandu nengka antu, na ya edtalun saleka antu na bid'ah. Uway, enduken? Apia benal bun intu i inipamandu nengka antu, kagina nakua nengka sa ustadz intu, uway, upama kani Ustadz Ismail ania. Ataw ka nia ba kapangagian antu sa benal bun intu, benal intu. Na ugayd na sabap sa seka na manaut i kapegkilala saleka nu taw. Manaut i kapedsandang nu taw saleka. Kena ka pedsaligan gaid nu taw siya kanu manga galebekan, siya kanu manga simba, ka ya nin bu berespetun paman duba masla i napangagian nin, na di ka nilan paginugutan nu taw, na bid'ah inan i. Di gapakay, na tading inan i, uway. Entu ba i kapedtaluan antu sa su kapamandu nengka kanu manga galebekan antu, ka-invite nengka, kandawa nengka kanu manga sunnah nu Rasul sallallahu antu a da gaid makatatbik ataw ka nalipatanan nu manga madakel a taw, di gaid pakanggulalan nu taw, na kena automatic ipamandu nengka, uway. Ilay ka muna. Ilay ka muna i manga taw anan a bamanduan nengka lun, ngintu talima nilan ataw ka di. Amayngka kagedam nengka sa kanilan i pedtalima bu silan kanu manga bitiala nengka na ipamandu nengka. Ugayd amayngka ya nengka kagedam kanilan i amayngka edtalu ka na di ka nilan gaid paginugutan ka ingkaran ka nilan, uway, ungkiren ka nilan, na edtaluan ka nilan pan sa seka na bid'ah ka, seka na tading ka, na ya tu tumelen ka kanilan, uway. Sunnat mambu intu sa kanilan, uway. Tu ba i kadtalu ni Sheikh Ibn Uthaymin, uway, di gapakay tigin i pamandu nengka otomatik su napangagian nengka amayngka ikagilek kanu ginawa nengka tu a di ka panginrispitalan nu madakel a taw. Ugaid amayngka ikagilek kanu ginawa nengka i amayngka bedtalun nengka di ka bunun gilun taw, atawa ka paginugutan ka na welcome ka. Uway, welcome ka sa kanu kapamandu nengka sia kanu manga nasabutan nengka tu, uway. Sabap lu. Na kumua tanu, uway, nakakua tanu sa 30 minutes. Kumua tanu sa manga upaman, manga sunnah, kuana, manga sunnah a galipatanan gaid u taw, atawa ka di katawan u taw i sunnat besen intu, di pakatatbik nu manga taw, di pakapraktis nu manga taw, uway. Paganay lun na sia kanu kapegkan, uway. إذا أكل أحدكم فلا يمسح يده حتى يلعقها أو يلعقها. Naam. Ya pidtalu nu Rasul sallam, ped i nia kanu manga sunnat a di tanu pakapamantag. Ya pidtalu nu Rasul sallam, amayngka kuman kanu tigin na di ka tigin panggagasi, na makapasad ka tig u Rasul sallam kuman, na di ka tigin otomatik panggagasi su lima nengka, ya tabia tigin na mapanusup nengka. Aden san a manga mumu sa kanu lima nengka nan, manga sapu nu pegken nengka, na di ka tigin matag panggagasi su lima nengka, ya tabia na mapanusup nengka tu ba muna, uway, tu i kadtalu nu Rasul sallam. Atawa ka sulampenan ka na pegkan ka na tig sa timamban a mumu na taklu na, di kena namba sayang, uway, di kena maitu. Kadang terus kitanu, salah na ped a taw, aden manga mumu san, atawa aden manga taw a sabi arti di kanin, manga mumu di bamantag, na ya pidtalu nu Rasul sallam, nantu ba a manga mumu ba antu na iped, kadang tu lu ba su barakat antu. Sa kanu manga lima nengka, panusup ka, na ya tig u Rasul sallam, kadang tu san ba su barakat antu. Na sunnat intu ba, uway, sia sa lekitanu na aden, kena langun. Uway, aden manga taw, endu kakanin na, endu kapairing ku mana, apia madakel pan i mumu, sapu na san sa lima, atawa ka manga mumu san, atawa ka madakel pan i makan lun pan antu, atawa matag ka ginagasan nin. Nantu na nasupak intu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu panduan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uway. Ikadua a sunnat. Na nia na sumangarti di nin gaid pakatatbik, uway, galipatanan i nia ba. Na su katimu nengka, atawa ka kanu kakan nengka, kanu pegken antu, naulug. Uway. Ngin i upama nin, ya upama nin, aden san, upama pegkan ka sa buan, uway, atawa ka badak, unud a badak, upama, atawa ka mangga. Naulug i pegken antu. Naulug su badak antu, unud a badak antu. Na naulug, uway, a da bun makua na sekanin, da bun makadtambalid. Yan na ya suguan u Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw ya sunnat, na kua ka intu ba a naulug antu, unud a badak antu, upama. Nantu i naulug a nakabatalan sa lupa, maledsik antu na iawa nengka su den antu a kaledsiki, na kan ka tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tu ba i sunnat, na sia sa lekitanu saguna na naulug i pegken anan, uway, apia da mu den kaledsiki langun, na inidtug, pinadtaday din, na ampunan din. Ya sunnat tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na maulug i pegken na iawa nengka su maledsik lun, su nasama lun na kan ka, tu ba i sunnat antu a pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uway. Ped kanu manga sunnat na sia sa kanu kapedsahur, uway. Sia sa pakagaga lun, uway. Ka ya nakadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, نعم سحور المؤمن التمر, uway. Ya amayngka pebpuasa ka na pinakamapia tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam a ipedsahur nengka na tamar, uway. Kayu kulma, uway. Kagina kasakitan, u di ta pakagaga. Di ta pakagaga sa ya ta bu kanen langun, ipedsahur langun na tamar, na at least na magaga ta, magan i puasa, na at least na makadsahur ka sa, kuana antu, tamar antu, kayu kulma antu. Upama aden kayu kulma, na, kuana, ngin pan na kan ka lun, uway, apas ka i makakan ka sa kayu kulma. Kagina nantu ba tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam pinakamapia tigin a ipedsahur nu taw na kayu kulma, uway. Sa puasa, inshallah, magan i puasa, na u aden, kuana, aden tamar a makauma, na uman tanu edsahur, ngin ba i sahur anan sa Magindanawn, uway, pebpuasa, pedsaul, uman tanu edsaul, na apas ka i makan ka sa tamar antu. Ka nantu kun ba i mas mapia tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. Ped pan a sunnat a galipatanan u madakel a taw, uway, di gaid pakapamantag u taw, na maya ba, baginem sekanin sa ig a. Ipedtus nin i ig anan. Uway, di den panginawa. Ya sunnat sa kabaginem, na makainem ka, ginawa ka sia sa liu. Uway, di ka panginawa san sa ludep a basu anan. Ya papatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makainum ka sa ig, na di ka ipadtus, di ka bagipeda i kuana, makaisa bu i kaigup nengka kanu ig antu. Ginawa ka. Inum ka lun, ginawa ka, siya ka ginawa sa liu na basu antu. Kena lu ka penginawa sa kuana antu. Na sekita saguna na san penginawa sa ludep a basu antu, ka ibagadtus nin den ka da panginawa, ka ibadtus nin den langun, ibagadtus nin langun i baginumen tu, di. So, ya papatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amayka baginum ka na ginawa ka sa liu, di ka ibadtus, panginawa ka, siya ka sa liu, di ka panginawa sa basu antu, uway. Ped, sunnat, di gaid pegkapamantag u taw, na amayka pegkan ka sa, atawa ka baginum ka sa kuana, baginum ka sa gatas, di kapasad nengka minum sa gatas, ini kainum gatas, uway. Na kapasad nengka minum na inum ka sa ig. Basta minum ka sa gatas, mapia, for example, gatas na powder, pegkanen nengka. Atawa ka baginum ka sa gatas na dilute, na di kapasad nengka na inum ka sa ig, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndoken ka baginum ka sa kuana, gatas, uway. Kagina tigin aden tigin kuana nin, aden tigin cream. Sunnat man inan, kena wajib, sunnat man inan, uway. Uway, mas mapia na enggalbeken nengka ka sunnat. Ya sunnat, basta minum ka sa gatas, na inum ka sa ig a. Kagina pidtalu nin sa aden tigin cream nin. Na amayka pakaulad nengka i entu ba hadis, ya pidtalu na Rasul sallam, inum kanu tigin sa ig, amayka minum kanu tigin sa gatas, inum kanu sa ig sabap sa aden tigin cream nin. Na amayka pakaulad nengka i entu ba, na langun a penganen nengka, langun a kanen nengka halal, aden cream nin, na ya mapia na makainum ka sa ig. Uway, kagina ya ini sarat Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya hikmat tig u Rasul sallam sa kapapaginum salkanu sa ig amayka makapasad ka minum sa gatas, na sabap sa aden tu cream nin. Na entu pinakaulad den nu manga ulama i cream antu, hadis antu, na ya pidtalu na basta kuman ka pan tigin, atawa ka minum ka pan tigin, atawa ka ngin i makan nengka san tigin, aden cream nin tigin, na inumi ka sa ig. Mag-example ni gatas atawa ka cream, basta aden cream nin na inum ka sa ig, tig u manga ulama. Kasi su Rasul sallam, basta makainum sa gatas na baginum mayan sa ig muna. Endu kena pari na minum sa kuana, ig, uway. Na kaped a sunnat na salakaw sa kabaginum antu, uway, minum ka sa gatas, salakaw sa kabaginum sa ig antu na pamumug ka, tig u manga ulama. Uway, pamumug ka, tig u manga ulama. Kadakelan kanu manga ulama pedtalu na basta minum ka tigin sa gatas, salakaw sa kabaginum nengka antu na pamumug ka, na pamumug ka, di ka baginum sa ig. Importante makapamumug ka sabap sa cream antu, uway. Di katawan, Allahu a'lam, ngin i hikmah sa ndoken ka ya pidtalu na Rasul sallam i sabap sa cream antu, uway. Gapakay a, kagina cream anan mambu na ga-stick, gasulat lu makuana, kena nin pidtalu na Rasul, uway a, sulat kita lu study, na entu amayka gumbal tartars, kani i cream anan gatangan siya sa ngipen ta, sa ngali ta, gilagi ta na pegkalu sa kuan, pakabinasa ngali antu, uway. Ped, manga sunnat, nalipatanan tanu na kapegkadakel. إنا كنا نعد للرسول صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Kapakadakel ka sa kapagistighfar. Uman kanu pendalimudan, uman da galbek nengka, mambitiyala ka, sabung-sabung kanu, na pakadakel ka san ba tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam i, tig u kuana, manga ulama, i kapagistighfar nengka. Ndoken? Kagina su manga sahabat, ya pidtalu na manga sahabat tigin na amayka tigin a bagayan kami tigin, pendalimudan kami kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, belibeten nami su Rasul sallallahu alaihi wasallam tigin, na pembilangen nami tigin su kapagistighfar nin tigin, na pakasot tigin sa tag-100. Tu ba kabagayan nami antu tigin, na su Rasul na amayka di pedtalu na bagistighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Na pakasot tigin sa 100. Uway, su manga sahabat antu pidtalu, na amayka tigin makapagayan su Rasul na bagistighfar. Na sabap lu na sunnat. Ya gakua lu a aral atawa ka guna, na basta magayan kanu, uway, sa dendalimudan kanu, amayka kena ka pedtalu na pakadakel ka i kapagistighfar nengka. Allahummaghfir li wa tub alayya, uway. Upama di nengka tu galangag na yan ka bu batya astaghfirullah, astaghfirullah, Allahummaghfir, Allahummaghfir. Apia entu bu na gapakay bun intu, uway. Ikaduwa, atawa ka kaped kanu manga sunnat, galipatanan tanu, di tanu pegkapamantag na nani, kapedsapa anan atawa ka kapedsamaya anan, atawa ka idsapa ku sa Kadenan, ipasad ku sa Kadenan i sa ludep na kuana anya, sa ludep sa ulan anya, na sapilak bu i idsadaka ku, atawa ka 10 bu i idsadaka ku. Sa ludep sa ulan anya na 10 bu i idsadaka ku. Na ya pidtalu na Rasul sallallahu alaihi wasallam, "من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليأت الذي هو خير، ليكفر عن يمينه." Uway. Entayn tigin i makadsamaya tigin, makabpasad tigin sa ginawa nin tigin i di nin enggalbek sa nani, atawa ka enggalbek sa nani, ugaid na uliyan nu kinadsapa nin tigin na aden tigin mas mapia kanu inipasad nin antu, na itagak nin tigin sapa nin antu, kasambiyan nin tigin sa mas mapia antu, uliyan nin tigin na bayadan nin bu. Ini upama nin, ya nin upaman na siya sa manga babay. Upama bu niya, a ku galipunget. Ya upaman na sakali aku mangaluma na amayka makaipas i umul ku sa 30 lagun. Uway. Entu ba, samayan nengka, babay seka atawa ka seka mama, bagilay. Sakali aku mangaluma na makapas i umul ku sa 30 lagun. Uway. Samayan nengka i pasad nengka intu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, basta makapas i umul ku sa 30 lagun, pasad ku sa leka i mangaluma aku. Uway. Na aden mas mapia lu, ngin i mas mapia lu, sia sa mama, ya mapia lu na 25 i idad nengka na pangaluma ka. Uway. Di ka na magapa sa 30 antu. Uway, ka 25 lagun i umul nengka na pangaluma ka. Na mas mapia antu ku sa 30 lagun antu. Ka 30 lagun antu anu na na-late ka den. Uway, pagka pedu su ibangambug nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagka pedu i mauli antu na sa 5 lagun antu na na-miss nengka. Na si Rasul sallallahu alaihi wasallam ya, من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Endu di kagaga nengka mangaluma, na pangaluma ka, Rasul sallallahu alaihi wasallam, kagina فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة, uway. Ka si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ibebantug nin, ibangambug nin sa gay a mauli antu i sekanin i mas madakel i umat nin. Na amengka sakali ka nangaluma, ay basta lalaki, dayt a nikapangaluma ku, labi 30 i idad ku na nangaluma ku na da aku makatabang, pero gini nakatabang ku kanu kabangambug nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antu sa, ibangambug antu sa pinakamadakel i umat nin sa gay a mauli. Na amengka entu ba i inipasad nengka, sakali ka mangaluma 30 lagun, na 25 lagun makagaga na pangaluma ka anan. Ugaid na kasal sa entu a inipasad nengka, sakali ka mangaluma 30 lagun, na kabayadan nengka intu a pasad nengka, dasal sa da nengka manggula. Inibayad nin, telu timan i inibayad nin. Paganayan a bayad nin na kuana, ngin pan na makapandaludaya ka sa isa a ulipen. Amengka da gatun nengka a ulipen na makapakan ka sa 10 kataw, uway. Di ka makapakan sa 10 kataw na makapambalegkas ka sa 10 kataw. Amengka di nengka pan intu magaga na puasa ka sa 3 gay, entu ba i bayad nin antu, uway. Na entu, pangaluma ka sa ika-25 lagun antu i umul nengka, uway. Ped kanu manga sunnat a di tanu gaid pakapamantag na السجود للشكر عند حصول ما يسر واندفاع ما يكره atawa ka yukrah, uway. Ped kanu manga sunnat a galipatanan tanu, di tanu gaid pakapamantag na su kasujud nengka, sujudus syukr, uway. Amengka aden pakung masalah nengka, nakua nengka su galinian nengka antu, aden antu pangarap nengka manggula. Ulian nu pangarap ku nanggula, na madakel sa lekitanu i di nin katawan i panun i ukit a kapedsukur nin, kapanalamat nin. Ya inipamandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na basta makua nengka i pangarap nengka antu, uway. Ya nin upamana, aden sa pinangarap nengka antu a makua nengka antu, may pangarap nengka sa buhay, ulian nu nakua nengka intu ba. Atawa ka aden ikagilek nengka, su manggula antu na kapasangan ka, na sabap ka pangeni nengka i di intu manggula, na amengka ya manggula, ya nengka makua su galinian nengka na sujud ka sa sujudus syukr, uway. سجود الشكر سنة عند حدوث نعمة طالما كان ينتظرها أو اندفاع بلية ينتظر انكشافها. نعم. كان من هدية النبي صلى الله عليه وسلم وهدي أصحابه سجود الشكر عند تجدد نعمة تسر أو اندفاع نقمة. Uway. Ped kanu sunnat nu Rasulullah sallam, galebekan nu Rasulullah sallam endu manga sahaba nin na pedsujudus syukr silan amengka makua nilan su galinian nilan antu, nakatalinguma su mapia antu atawa ka da makatalinguma, na nalipuas silan kanu di antu mapia, na pedsujudus syukr silan, uway. Entu na ped intu kanu manga sunnat a galipatanan tanu, uway, di tanu den gaid pakatatbiq, uway. Ped pan lu na katahniah. Ped kanu manga sunnat a nalipatanan tanu, di den gaid pakanggalbek lu na kapedtahniah, uway. Ya mana na kaped-congratulate nengka, uway. Uway, saguna na madakel, halos langun na sa Facebook na mabruk, mubarak, uway. Na namba i penggalbeken tanu anan, aden san a pegkuan sa, aden nag-post sa Facebook anan, uway, atawa ka bagaimana na Facebook, sample, ginanani pirmi gumatu. Kira, sa laku sa Facebook na gailay ta na manga post sa manga pia, na sia sa personal na i-mubarak nengka, uway. Sunnat i basta aden mailay nengka kanu kaped nengka, tagapeda nengka, nakakua sa kapianan, uway. Nakakua sa kapianan, magidsan pan i kadudunyai atawa ka gay a mauli, uway, akhirat a galebekan. Upaman kadudunyai na nakakua sa masla a tamuk. Na aden i kaped nengka nakakua sa masla a tamuk, upama ya nakapas sekanin kanu exam nin. Upama ya nakapamasa sa mapia a balegkas, na congratulate ka sekanin, uway, i-mabruk nengka sekanin, i-mubarak nengka sekanin. Atawa ka aden nailay nengka san, natarabukan nengka, aden pakat nengka mimbalik Islam, na i-mubarak nengka sekanin, tahniah ka sekanin. Na entu a manggalebekan a sunnat intu. Sunnat i katahniah nengka kanu kaped nengka, nailay nengka nakakua sa mapia a galebekan atawa ka nakahusul, nakakua sa mapia a katamanan, uway, a galinian. Na sunnat intu i kakuana tanu, katabrik tanu, uway. Ped kanu manga sunnat, di tanu gaid pakapemias atawa ka da gaid mataw lun, da gaid penggalbek lun, na su kasujud nengka sa dua ka rakaat, atawa ka kadsambayang nengka sa dua ka rakaat uman ka edtaubat, uway. Salam salkanu san, taga Davao, uway. Upama ka pedtaubat ka, nakanggalbek ka sa kamaasiatan, ulianu kinanggalbek sa kamaasiatan na midtaubat ka, na sunnat i edsambayang ka sa dua ka rakaat, uway. Sunnat i nan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. ما من رجل يذنب ذنبا ثم يقوم. Uway. Na kuana hadis anan na, tepri hadis anan na, uway, dot nya ba hadis anan yang kuana namba na, يقوم في الليلة, uway. Tente da tigin, mama, da tigin taw a nakadtaubat. Da tigin taw a midtaubat, uway a. Midtaubat, kanu ulianu kinadtaubat tigin na midsambayang tigin sekanin sa dua ka rakaat, ya tabia tigin na tinaubat sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Uman ka edtaubat, makanggalbek ka sa di mapia, midtaubat ka, nginin upama nin, matagel ka malibak, ulianu kinalibak nengka kanu pagali nengka na midtaubat ka, nag-istighfar ka, na mas mapia na kuana, para mas matalima, tig Rasul sallallahu alaihi wasallam, na edsambayang ka sa dua ka rakaat, uway. Ka ped a manga kuana, manga sunnat a di tanu gaid katawan, da gaid pakapayamias lun, na amengka edtaubat ka na panadaka. Su kapanadaka nu taw sa kuana, su kapanadaka nu taw sa uman edtaubat. Uman ka edtaubat na panadaka ka, uway. Basta edtaubat ka, tig Rasul sallallahu alaihi wasallam, entain i taw a edtaubat na mas mapia salkanin i kapanadaka, uway, pakaakat intu kanu kadtaubat nin, kapanadaka antu pakauman sa kanu katalima kanu taubat nin antu, kagina ka entu ka man antu midtaubat na sala sa nakanggalbek ka sa kamaasiatan, uway. Tu ba kamaasiatan antu na sambi ka sa mas mapia, nantu ba kapanadaka antu, na isa intu ukit, kuana, isa intu ukit katalima kanu kinadtaubat nengka. Ped sunnat a di tanu gaid pakapayamias, ugaid na madakel man kasipatan tu penggalbek, kalu-kalu di nengka katawan, na saguna na magali katawan nengka, insya Allah. Na su katakbir nengka atawa katasbih nengka amengka aden gailay nengka, aden kayunan atawa ka aden gailay nengka a kagaip, uway. Nagaip ka, ngin i kapenggula nengka, aden antu taw a temempu, atawa Allahu Akbar, atawa ka Subhanallah, uway. Aden gailay nengka a manga galbekan, gailay nengka kagaipan ka, atawa ka di gaid mapia, na ya mapia na, ya sunnat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pedtakbir atawa ka pedtasbih, atawa ka Subhanallah, uway. Nin i upama nin, ngin i dalil intu ba hadis, uway. Sia kanu isa a gay, uway. Isa a gay a su Rasul sallallahu alaihi wasallam, bagayan kanu manga sahaba nin. Na su Abi Hurairah, nailay nin su Abi Hurairah, na selapain su Abi Hurairah a da ubay salkanin, uway. Ka lemidtua su Abi Hurairah, ya mana timangka su Abi Hurairah. Nagaip su Rasul, ngintu ka timangka su Abi Hurairah, ngintu ka da ubay su Abi Hurairah. Na endu makaubay si Abi Hurairah salkanin, inidsan Rasulullah, ngintu tigin ka timangka ka, ngintu tigin ka timangka salaki. Na pidtalu ni Abi Hurairah, ya Rasulullah tigin, ya ku tigin katangka salka tigin ka saki junub tigin, na di ku tigin kalinian i makapagadap aku salka tigin, makaubay aku tigin salka, saki tigin na junub. Ngin i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Subhanallah, إن المسلم لا ينجس." Uway. Kadtalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Subhanallah." Ya mana inkar intu, uway, sa pinggalbek i Abi Hurairah antu. Enduken tigin ka da ka ubay tigin salaki? Uway, Subhanallah, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enduken tigin ka da ka ubay tigin salaki sa junub ka? Su muslim tigin na لا ينجس, di tigin galedsik su muslim antu, uway. Kena mana kafir a najis, uway. Ma'nawi, uway. Su muslim na di kena ganajis, uway. Di tig Rasul sallam ganajis. Ya mana na junub pan, ika panangka na muslim atawa kena na di kagay ngili, uway, ka kena, لا ينجس, di pegkaledsik su muslim antu, uway. Ped kanu manga sunnah, sabutan tanu nya ba. Sabutan tanu pia-pia, aden sapukin mutusan sama. Ped kanu manga sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kadtalu Rasul sallam na خيركم أحسنكم، فإن خيركم أحسنكم قضاء. Uway. Ped sunnah, ya tanu sabut malat langun, kena ka aden mas mapia nin, uway. Na amengka bagutang, amengka mutang ka sa taw, na amengka bayadan nengka na umani ka. Uway. Makautang ka sa 100, na gapakay a bayadan nengka sa, amengka bayadan nengka na 110. Na ngintu, kuana antu ba riba? Di kan riba. Ya nin sarat na da nu pagayuni. Enggu yan ka inutangan a taw na kena paririba. Amayngka nan i inutangan i taw ulama upama, atawa ka malimu ba na taw, ba na matagel ka panabang. Katawan ka entu a taw na kena entu sekanin bariba, kena entu sekanin 5-6. Na amayngka entu ba i utangan nengka na gapakay sabap sa nasupport ka nin kanu timpu antu, gapasangan ka, gamutuan ka, na endu ka makakua sa imbayadan ka run, endu ka niya, Ustadz, inutang ku sa 100 na aden a pakapin nin, 5 pilak atawa ka 10, sukur ku sa leka, na gapakay entu ba. Kena entu sekanin riba. Ya riba na amayngka i inutangan na inipasadan ka sa baguntungan. Atawa ka apia da ka run pasad ugayd na katawan ka entu a taw na taw a bagutang aden untung nin. Na entu ba i riba, entu ugayd na amayngka kena, da nu kapasadi. Entu inutangan nengka na kena sekanin paririba, na gapakay a bagumanan nengka i inisadaka nin antu, uway. Kadtalu nu Rasul, fa inna khairakum ahsanukum qadaan. Ya tig nin pinakamapia salkanu na enten tig nin i pinakamapia i kapamalas nin. Enten tig nin i pinakamapia i kapamalas nin. Entu ba tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i pinakamapia salkanu, na enten i pinakamapia i kapamalas nin. Ya nin pidtalu kapamalas, upama ka nakautang ka halimbawa sa 1000, na binayadan ka 1050, 1500, na entu ba tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i pinakamapia salkanu, uway. Na kena entu riba, bida ya, pembidayan entu, imbalingan ku. Kadang entu di kasabutan, ya entu na pabariba si Ustadz, di. Amayngka ya nengka inutangan, balinganan ku, i taw, paganayan na da kanu makadsabuta sa baguntungan ka nin. Ikadua na taw antu a inutangan nengka na kena yan, di pabariba, ugayd na matagel manabang. Sa da sambi nin, na gapakay a bagumanan ka i inibayad ka lu antu. Sabap sa panginsukuran ka sa sinuporta ka nin kanu timpu antu a gamutuan atawa ka gaproblema ka, uway. Entu ba i manga sunat antu a det a gasabutan, endu ma-clear tanu, uway. Ampun. Kaped a sunat, uway, di tanu katawan i niya. Masikira da ged pakatatbik sa niya ba, ampun. Na ta'ridul jismi lil matar inda nuzulihi. Ped kanu manga sunat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na amayngka bagulan, uway. Amayngka bagulan su Rasul sallallahu alaihi wasallam na pedtibaban nin i masugat sekanin na ulan. Uway, entu na pegkarus sekanin sa ya bu gasapengan na su aurat nin, uway. Pedtibaban nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i mawasa sekanin na ulan. Basta first time na kadtak na ulan, na ya sunat san ba na ipasugat nengka i lawas nengka anan, uway. Sa paganayan antu, kagina entu ba i baraka antu, sa paganayan antu tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya na hadithu ahdin bi rabbihi. Enduken ka su Rasul sallallahu alaihi wasallam, amayngka bagulan, na pedtimulan sekanin paganay sia pan su paganayan a katulu nu ulan antu a. Entu ba i bagapasen nin antu makasugat kanu lawas nengka. Enduken, kagina tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, namba tig nin paganayan a ulan tig nin, bagu namba tig nin nakabpun, bagu pan tig nin i kinaganat nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pegkiyugan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i langun a bagu pan naka-connected kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na makua nin, makadeket salkanin. Na entu ba i su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na amayngka bagulan, taman kanu manga sahaba nin, endu i paganayan a katulu nu ulan antu na pedtimbulan silan, uway. Kena san entu den kuan antu, ka entu ba i barakat antu tig nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabap sa bagu pan intu tig nin i kabpun nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uway. Ped kanu manga sunat a da ged pakanggalebek sa lekitanu, entu kayanan tanu, entu kaya, entu ka tig i ka-ignorant kara galebek. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na sinugu nin su manga sahabat nin sa minsan tig nin, na lakaw kanu tig nin sa da tinilas nu. Wat tahaffi, uway. Sunat inan, uway. Belakaw ka, uway, kena saman mawatan gayd antu. Uway, amayngka sakaw sa Pajero ka, ba mayu pas ka, na minsan, na amayngka da bun ged manga tenek, da bun ged manga jik na, kuan, na ngin pan na di ka pedtinilas. Uway, sunat inan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inisugu inan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ped pan a manga sunat, kailangan na kasawan tanu, atawa ka mapia na katawan tanu, mapia na ikatatbik tanu. Na niya sia sa kabedsambayang anan. Kabedsambayang sia sa kabagayan ka sa pageletan na dua timan a sujud ay, uway, al-julus baina sa kuana, sajdatain. Na di ba ya tanu kalayaman na bagayan, kabagayan na pabayagan i satiman a ay, i biwang ay, pabedtindegen i kawanan ay. Namba i kalayaman tanu kabagayan tanu amayngka bagayan tanu sa sambayang, uway. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu na amayngka bagayan ka tig nin sa pageletan tig nin na dua ka sujud tig nin na, niya ka pembatia sa Rabbighfirli, Rabbighfirli anan, na patindeg ka langun i ay nengka anan, uway. Sunat nin namba, pabedtindegen langun i ay anan, uway. Ya mana sia ka bagayan kanu dua timan a palu nengka. Di kena mabayag ay biwang anan, uway. Kena maya i, uway. Na ya sunat, pia penggulan tanu, na amayngka sia kanu julus baina sajdatain na patindeg ka dua timan a ay anan, sia ka ayan sa palu nengka dua timan a palu nengka, uway, sunat nin entu ba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya mana kena bid'ah i nan, kena bid'ah, uway. Ped a manga sunat, lasa nin, labi tantu nu, sunat na, amayka kena tanu sia pedsambayang sa masgit, na tinilas tanu. Uway, tinilas tanu, atawa ka pedsandal tanu, amayka sia ka sa walay pedsambayang, ka kira den manga taw, den manga mapia, manga mapia tiles, manga mapia la, kwana nin. Lantay nin aden, walay, sia kanu kwa tu, sia kanu na, usa sia da pawalay na pedinilas kanu, uway. Na minsan na edsambayang ka sa dinilas ka, atawa ka sandal ka, atawa ka pedtalumpa ka, uway. Sunat intu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uway. Amayka kena ka sia pedsambayang sa masgit, uway, na masgit na sa masgit tu saguna, da saguna masgit, da gaid masgit a gadsambayangan tu kena tiles, kena limpyu, kena aden floor mat nin, uway. Na amayka kena tu lu pedsambayang, sa tu lu pedsambayang sa walay, atawa ka sia tu sa lalakawan, sia sa liu, kena sa udepan masgit. Na minsan edsambayang ka sa pedinilas ka, atawa ka pedsandal ka, atawa ka pedsapatus ka, ka tu na sunat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bali sia bu taman. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Barasan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu kinatagapeda tanu saguna a magabi, pangenin tanu i kakuyugan tanu saguna, su ngin-ngin a nambitiara tanu saguna a magabi, maka-tatbik tanu su langun a magaga tanu lun, katudan tanu. Taman sa pangenin ku sa lekanu langun, uway, ipamandu nu mambu, ipamandu nu i langun nakineg nu saguna a nia a magabi. Upama ka aden ga-confuse kanu lun, da nu gakasabuti na i-PM aku nu bu, ikaisa, ikadua na, atawa di kami pakasari na gapakay pagidsan nu, kailay sa kanu manga ulama tanu, manga masla, para sa confirmation nu manga bitiara tanu. Pangenin ku sa lekanu i itatbik nu, i-practice nu, endu ipamandu nu, ka para kanu katatbik nu lun antu, ka-practice nu antu, endu kapamandu nu antu, na aden mambu baras ku, uway. من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. Tu ba i alap tanu kanu katatbik tanu, kanu kanggulalan tanu kanu ngin-ngin a napangagian tanu, taman sa makapamandu tanu kanu madakel a taw. Barasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, palihalan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, itangka tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu di mapia a manga ganggula, mana nia kaped sakit na coronavirus. Parinta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ma-safe tanu, makatangka tanu lun, taman kanu manga pamilya tanu, ganduy umur tanu, makanggulawas tanu, rizkian tanu sa mapia kanggulawas, rizkian tanu sa madakel a rizki, halal, singgumanan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su ilmu tanu, kapaganad tanu, kapag-interest tanu kanu kapanuntut tanu, kapagagama tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.